el kirel tia el kebliil, tia el dui, me ng bo modengei el uasei a ngar tia el klechad el keroi, el tia kid a rolek el mer tia el dui. Me ng, er a Bechor a Idung, tia el beluu er a Ngerkiukl a ta er a kmal chuodel el beluu er a Beliliou. Se er a kmal ngar er a mong el taem, e ng ngar er ngii a tekoi el olekoi er ngii a remeklou el chad el kim kekerei el uasei a Beliliou a di kldei el ingukl. A belkul a kldei el ingukl a ng di Ngerkedelolk, me a Ngesias, me a Ngerkiukl a mle beluu er a irechar er a ngar er a mong el taem. Ng ngar er ngii a ikel teblo er a beluu, a ikel beches el beluu el mle teloi er a ikal kldei el beluu. El er a Bechor a Idung, e sel mla er a bilas el mo engelakl er a Ngercheu, kam ngelii, engelakl er a Ngercheu, e merael melemolem er tia el chelemolem el bedul a sel bkul a omeruul, kam bek. Sei kid a kot el meklou a chiloil er ngii el beluu, e a chelemolem er a ikal rokui el chelemolem er a beluu er a Belau. Aike, er a Bechor a Idung, a result er a kmal mle mesisiich el eolt el silbechii er a Beliliou, er tia kid el mo bedul a ngebard er a Beliliou. Sel eolt a siliseb er a, daob a siliseb er a beluu, ng ngar er ngii a wetland el ngar er a chelsel a beluu, me lmuut er tia el taem e ng dirk wetland. Ng milkiis a beluu me te omekedong er ngii el uase ng telbochel, meldobech er a seikid el eolt. El uase er a uriul er tia kid el eolt, e ng kot el mle betok el chad er a Ngerkiukl a mad. E mo merek a eolt e melemolem el kaimekmad a rechad. Le tiang a mlo diak a kall er ngii, e diak a ralm. Ba mle chad el keroi el ngii a silop er sel taem. A mlo, te mlo dmak a beluu e se bo de bo er a Babeldaob el mo siik a delengchokl. Kede ngar tiang, kede nguu e medengei. Me te mlo er a Babeldaob, te mlo er a Irrai, te mlo er sel taoch er a Ngersung. E ngar seikid e dongchii a beluu, e mlo a chad el keroi a ngilasech el mo er a beluu, e olengit a delengchokl er a Ngiraked. E ouchais er a chelebulir er tia el eolt el silbechii er a belurir. Me a Ngiraked er a Irrai a mlo sebechel el kongei er tir, me seikid el Ngersung. A uchul me ng ngar er ngii a chad er a Ngerkiukl el kiei er sei, kemam, ng ngar er ngii a claim er kemam. Ki mlo er seikid el Ngersung me aki kiei, sola e a remeklou el chad er kemam a ouchais el uase ng a chad el keroi a lekong ulekelii sel basio. Me ng mlo beluu er a Ngerkiukl. Me ng chelecha el taem ng ngar er ngii a chad er a Ngerkiukl el kiei er sel basio, ke medengei. O, e ng ngar er ngii a claim er kemam el osisiu el basio. Ng te melekoi el uasei a chad el keroi a ulekelii sel chutem. Me ng klalo er a Ngerkiukl er a Beliliou. E le aki ngar er a Ngersung, e tirka el mle chad er a Ngerkiukl a omekall el mo er a beluu, mo er a Ngerkiukl, el mo mes er a beluu. El mo, mo lmuut el mong, el mei, e ouchais er a chad el keroi el uasei a mla meloseb a beluu, ng mla mo sebeched el lmuut el mong. Seikid a chad er a Ngerkiukl a liluut el mo er a Ngerkiukl. E a seikid el taem, uchei er a eolt, e tia el Uchelkiukl el clan, tia el kebliil er a Uchelkiukl, a ngar er ngii a kldei el telungalek er ngii. Ngar er ngii a telungalek er a Ngaraol, a telungalek er a Telbudel, me a telungalek er a Tkubu. E a seikid el telungalek er a Tkubu, se di mlo diak a rechad er ngii. Di mlo telungalek er a Ngaraol, me a telungalek er a Telbudel. E a telungalek er a Telbudel a lolekoi er ngii a tirka el kuk meklou el chad er kemam el uasei ng mlo ngemed a chad, te mlo kesai, me te merael el mo diak. Ng di mlo ua el chimo el telungalek, telungalek er a Ngaraol, sei a telungalek er a Uchelkiukl. Tia el kebliil. E le aki kiei er a Ngerkiukl el mo kora mlo ungil a rokui el tekoi, mlo tela el rak. E sola e, er a Uaidung, e ng mo er ngii a klemengelungel er tia el beluu er a Ngerkiukl el mei er Oreor. Se er a tia el klemengelungel er a letobed, e ng ngar er ngii a kekerei el redil el ngalek er a Ngaraol, el ngalek er a, ngalek er tia el blimam er a, ngalek er a blimam. E le ngkang a Maireng a ngklel el ngalek. E sola e mlo tebedellel a blai er a Ngaraol el mo er tia el klemengelungel. Ngka el Maireng a lolekoi er ngii el uasei ng ua mle ungil dil, me se er a lemei e te mle mo er a bai er a Idid. Te mla er a bai er a Idid e ngar seikid e merekong e ngar er ngii a mle kekerei el chad el Tochoachel a ngklel. Ta er a ngklel a lekong Madereksong. O, e ngkang a mlo Ibedul. Ngka kid el Tochoachel, ngkang a mlo ousechelei er ngka el Maireng. Me chelecha bo lo obengkel, e ngkang a kora ungil tir, me ngkang a mo nguu me ng bechil. Se er a nguu me ng bechil. E te mlo mechell el teru. Mm. Te mechelii a ngelekir el chimo el sechal, Betelim a ngklel. Betelim. Betelim. E me a reteru el ngelekir el redil, el chimong a Mekuilt, e a chimong a Tmuil. E a ta kaubuch el mo el mong e ngkal, kora mlo el mo mekngit a delongelir, me tord ngkal Maireng, ngkal delrir tirkal ngelekel. Me ng ngoititerir a ngelekel e merael el mo er a Beliliou. E a Ibedul, ngka kid el Tochoal, a orrekedii a Betelim, ngelekel sechal. Tirka tedei. O, ng orrekedii a Betelim. E ngkal Maireng a mo er a Beliliou, e tirka ngalek er a Uchelkiukl. Me ng mo er a Beliliou, e a lebong e a ochedal a ngar er a Beliliou, ochedal ngkal Maireng a ngar er a Beliliou el chad el keroi. Ngirasils a ngklel. Ngirasils? Ngii er a Sils. A ta er a ngklel a Ngirangaraol. E chelechang ngkal Betelim a obengkel a demal, e te ouchais er ngii el uaseng, ngar er ngii a ngalek er a Ngeaur, ngalek er a ngklel, el ngalek er a blai er a ngalek er a blai er a Ngerebuuch. Ngerebuuch a ongeru el blai er a Ngerebla, Ngerebla er a Ngeaur. E chelechang ngkal kekerei el redil el ngalek er a Ngerebuuch, a ngklel a ngalek er a Ngael. E ngkang a kuk mlo er ngii a klemengelung er tir el mei er a Oreor, el mei er a osisiu el basio, osisiu el bai er a Idid. Me chelechang ngka kid el Ngael a mei, e ng mei el mo er, tirka a mengol me te mei el mo er tia el bai. E ngkal Betelim el ngelekel a Ibedul Tochoal. A mo sechelil e sola e kora soal redil, me ng orrekedii me ng bechil. Me chelecha sera bo lebechil, e ngkal ngalek a Ngeaur, ngalek a Ngerebuuch. Ngka a ngalek a Ngerebuuch a kmal kidid a rengul el ngalek. Diak lorrenges a tekoi, e di ngar er sel soal. Tirkal mechas er a Idid a diak el sorir er ngii. Me te mur a Ibedul el uasei, Tochoal el uasei, me a leko er a ngelekem el lodikii ngkal bechil, e ngkang a kidid a rengul. Te ngar er tia el blai el kidid a rengul. Ngkal Ibedul sel longedecheduch er a ngelekel, e a ngelekel a bai ngmasech a rengul er ngii e outektek er ngii. Me ng mo diak el sebechel el melekoi er a ngelekel. Ng di tirkal mechas er a Idid, tirkal oureor, tirkang a di melemolem, di melekoi er a Ibedul. Ng di kid a ledulel me ng ngilai. E Tochoal, Ibedul a melekoi er a ngelekel el uasei, me nguu a bechim e bo er a Beliliou. E a dalam a ngar er sei. E a obo er a Beliliou e ke mo merreder er a beluam. Ngkang a mo chad el keroi. E a omengar tiang, e kboksecher, e kmal mo obuul e ng diak a kmo kau. Ngkal bechim a uchul. Uriul er a tela el lolekoi er ngkal ngelekel, e ng mla tekoi er a rengul. Me chelechang ngkal el Tochoal, Ibedul a kmal mlo ungil a rengul. Saika. Kmal mlo ungil a rengul me ng nguu a ngelekel Betelim el mo er a Beliliou. E sola e mekedecherur a odesongel er a blil, e mengklii a ngklel a blil a ngelekel el Temarikel. Er a Beliliou. E ke medengelii ngike el, a ngkor ngak el me te me, Ngiratmarikel. O, se Ngiratmarikel er a Beliliou. Le ngka el Ibedul a ngiluu a ngelekel el Betelim el mo er a Beliliou, e mekedecherur a blil, e mengklii el Temarikel. Omko Ngiratmarikel, rubak a blai er tia kid el blai. Tia kid el, o. O, I see. Ilang e. Tia kid a blimam er a Ngerkiukl. Ngetebelau. Tia kid el Ngetebelau el blai, el klel a blai el oltobed er a Adelkeroi. Tia a blai el mo er a telungalek er a Ngaraol, er tia kid el kebliil er a Ukelkiukl. Tia kid a blai er a Ngetebelau. Oh, I see. Aika Kramer. Kramer. Oh, okay. Tia kid a blai er a Ngetebelau. El blil a Adelkeroi. E tiang a Olengetongel. Tia Olengetongel el ngar er a medal a blai er a Ngetebelau. El Temarikel. El Temarikel, sa tia. Oh. 1909. Sa Kramer area. A Kramer, oi. Me a sei kid er a ngka el Betelim er a Beliliou, e a obtemelel a Ngirangaraol a Adelkeroi. E merekong e mo smecher a ngka el Adelkeroi Ngirangaraol, me a Betelim a mo Adelkeroi. Ngka el Ngirangaraol a Ibedul er Oreor. Oi. E ngar er ngii a ochedal el Tmuil, ngar er ngii a ochedal el Mekuilt, el ngar er a Beliliou. E le ngka kid el Betelim, ngka el Betelim a mlo bechil a ngka kid el ngar er a Chelngai el kulekoi er ngii el ngalek er a Ngeaur, e ng ulemei a Beliliou, e merekong e omechell. Me a lomechell e, tia kid a family tree. O, ng milechellii a Bruas. E diak kulekoi, e, tin. E a Bruas a omechell er a mechellii a Itu. Ng diak kulekoi er tirke el bebil er a Itu. Ng di mengedeb er a. E a Itu a mechellii a Betki. E a Betki a mechellii a delak. Okay. Oi. E le ngka el Mekuilt a milechellii a Ngiroscar. Ngka el Ngiroscar a, sel lemad a Betelim. Ng obtemelel a Betelim, obtemelel a Ngiroscar. Sel lemad a Betelim, e a Ngiroscar a mo Adelkeroi. Mo Adelkeroi. Ng diak, Adelkeroi a Ngiroscar, e sola e, ngka kid el Mekuilt, ngka el Tmuil, ta er a ochedal. Ngka a kuk milechellii a Kelau. E di mle chimo el ngelekel. E diak lomechell, me ng rodelii a Delak me ng ngalek er ngii. Me ngka el Delak a ngelekel a Betelim, ngelekel a Betelim. E mlo ngelekel a Kelau, el ngelekel a Tmuil, el ochedal a Betelim, te ngelekel a Maireng. Mo ua mlo nis er a. Mlo nis, e ngka el Delak a ngka a ngar er ngii a rot, ocherii a rurot er tia el blai. Ng di mlo ngii el tang a mesisiich er chad er tia el blai. Ua mirrodel el mo er bab. Ua mirrodel el mo er bab. Sei kid a deruchellek er a. Okay. Tia el blai er a Ukelkiukl. Me te kuk di tirke el ngelekel a Mamirka a mlo er bab. Oi. E tirke el Mamirka a kuk ngar er a line er tir. Tirke, oi, tirke kuk ngar er a line er tir. Oi. Me a rurot. O, a rurot. E le sei kid e, e ngka kid el Ngiroscar a Adelkeroi, el mo smecher. Mad. Me sel lemad e ngka kid el Kelau, ngka el oungalek er a Delak. A nguu a Adelkeroi me ng chelebuul er ngii. Me ng diak a chad el mo nguu tia el. Me ng chelebuul er tia el Adelkeroi, e sel bo er ngii a ureor el beluu er a Ngerkiukl me a kora meeting, e ngkang a mechas e mo teloi er tir. Le ng diak a chad er a, ngii a oba tia el bill er tia el chad er a. El mong e, e le ngar er ngii a rubak. Ngkang a ngklel a Cheluais. Cheluais. A Cheluais a chad er a Ngardmau. El chad er a blai er a Madaob. Tirkang a chief title er tir a Tmangeluid. Ngkal Cheluais a ngelekel a mo chesar, e a mle kekerei, te omais el kora mo er a Ngeaur, e mong ngkal Cheluais a mlo medengelii a Beliliou. Ngkal Cheluais a mle er a Beliliou, e mei el mo bechil a mechas el Kedengel a ngklel. Kedengel. Kedengel. E merekong e omechell. Kal omechell e ng omechell a rua Telbong, a Telbong a delal a Samil, me a Kabidor a mechellii a song el de ngkal Nebechir a Mabel. Tirkei a ngelekel ngke kid el Kedengel. El mong e ng mo osmecher ngkal Kedengel ngkal mechas. Sera bo lsecher, e ngkal Cheluais a di kiei er a obengterir a ngelekel. El mong e merekong mo bechil a Kelau. Sera bo lebechil a Kelau, e ng mo bapa, mo demal a Kelau, me a, e ng mla mo bechil a Kelau. Ng uaisei. Ngkal di mla ngelekel, e ngii a me bechil a blai. O, oi. Me a sera el mei el bo lebechil, e tirkal rubak er a Ngerkiukl a kora ousesekor er ngkal mechas, ngkal mle chelbil er tia el dui. Sel bo leteloi er tir, e te kora oba el mekera er ngii. Me ng mo otil. Me ng mo oldurech er a Cheluais. Ngkal bechil. O, oi. El uasei, kora ureor, kora meeting. Me ng oldurech er ngii, mo lmuut e tirkal rubak er a Ngerkiukl a mla mo Adelkeroi er ngii. Ka di mle bechil a blai e mla nguu a. Uaisei. Me ng mlo Adelkeroi. Ng Adelkeroi, mo, me sera bo lsecher. E a ngelekel a Ngiroscar el Chemautelngal. A mla mo klou el chad. Tia ngar er a 1910, 19 something. Me ng mlo Adelkeroi a Chemautelngal. Chemautelngal a ngelekel a Ngiroscar. Me a mechas er a Ngardmau a lolekoi er ngii el uasei ng Terekieu a ngklel. E ngar er ngii a ochedal Ibliub, ng di ngkal Ibliub el ochedal a Chemautelngal a lolekoi er ngii el uasei ng mle cheteklel ngkal Terekieu er a bo lebechil a Ngiroscar. Ng osisiu a Demerir, ng di ngke kerous a Demerir, ng di ta Demerir. Ta Demerir. Oi. Elang mlo Adelkeroi ngka kid el Chemautelngal. Elang Adelkeroi el mo te sera 1935, 34. E merekong e mo smecher. Sera bo lsecher, sera lemad. E se kid el taem e ng 36, 37. E a rechad er a Siabal a mla mei er a Beliliou, e tirke el soldau er a Siabal, e mla mo sorir el tia kid el Ngerkiukl me a Teliu, a mla mo sorir el mo er ngii el mo iker a mekemad, pastor er tir a mekemad. Me te mle ua luledik er tirka el chad er a Ngerkiukl. Oi, tirka el chad er a Ngerkiukl a meluk el rokui me kiei er a Ngerchol. El a te mei er a Ngerchol, e se kid er a lebo er a Ngerchol, e e ng diak a Adelkeroi. Uaisei. Me ng mla mad a Chemautelngal. E mla mo teblo el beluu el kiei er a aika el teblo el klobak. A Ngaraikelau me a Ngaribesachel. A Ngaraikelau a rubak er a Ngerkiukl. A Ngaribesachel a rubak er a Ngerchol. E kiei er a chimo el beluu. Me sel bo er ngii a kora meeting, e te ngar er a bita el bai, me a ngar er a bita el bai. Oh, okay. Me ng uaisei e ng di tirka el, ngka el rubak er a Ngerchol, ngka el telul a Ngerchol. Obak el Chol. Oo. A kora diak el ungil a rengul el di a lak a Adelkeroi. Oh. E di tirka el ngar er eou el rubak. Ng soal sel dengchokl, Obak el Chol me a Adelkeroi. Adelkeroi, a Bita. Oi. Me ngkang a mla melekoi er tirka el rubak er a Ngerkiukl, e melekoi er a, me tirka el rubak er a Ngerkiukl a mla melekoi er a Delmam, Delak, el uase ng kirel mo er ngii a Adelkeroi, el kora mtara besul a bo lkabengabeng a tirka el rubak, e lak a kleb a bdelul a tia el tara besul. Ngerkiukl. Oi. Me sei kid e ngar er ngii a rubak el Tmangeluid a ngklel. Tirkang a ngalek er a blimam, Tengelkam. Tmangeluid a ngklel. E kora mle kedung, e kora ta el bailad. Me a Delmam a nguu el mo Adelkeroi. Mo Adelkeroi. Me ng mlo a blo a rungel a klobak er a Bitang me a Bitang. Ngka el Tmangeluid a mle Adelkeroi el mo lmuut er a 1950s a kmisang. Ia. 1950 e. O, 50s. Sei kid er a lemad a ngka kid el rubak el Adelkeroi, Tmangeluid. E mle kirel obekuk er a Nobor. A mo rubak. A mo rubak. Le ng kmal meliud er a Engdi ngar er ngii a, Nobor a di kekerei. E sel taem e a kaldui a kora oraod el ureor. Oraod el ureor. Oi. Ngka kid el ochellel a Tmangeluid el Ngirabiol. Ngirabiol a ngelekel a Bilakerei, a Bilakerei a ochedal a Tmangeluid. Me kede ko a Tmangeluid ko. Me ngkang a mla melekoi er tirka el mechas el uase, Delmam, a Delak er a Lalo. El uase, e bo ktelii a dui di okiu a obekuk me ak medei, e tirka el mekerei el ngalek. Te uase ng diak el mo lmuut a dui. Tekingir a tirka el Delmam el mo er ngii. A uchul me ng mlo tuchelii a dui. A demak er a Remeliik. E demak er a Remeliik a mle Edela, ongedei el saus er tia el Ngerkiukl. Ngerkiukl. Ngkang Ngirabiol a klou el chad el klou er a rua Remeliik. E mla melekoi er a Remeliik el uase molekoi er a mechas e bo ktelii a dui di okiu a obekuk. E kede kora mlo diak a diak, e sebeched el kaingeseu el. Me a Remeliik a mlo melekoi er a Delmam. Me convince er tir el uase cherem el bo ktelii a dui a. Obekul a mle rubak. Oi, e ng mo klungar a ua Nobor, tirka el ngalek el bo loluchel a dui. Ng di mle chitirir e merekong e ng mo rubak. Me a sei kid el rubak el mei lmuut er a 1970 3, 74. Er a letobed a Songai. Sel lebo er ngii a Songai. Sel, oi, claim. Oi. Chelechang mo sei kid er a 1970, early 70. E ng mo smecher. Mo ngii el rubak. Me ng kiram el melai er a kloklam, le ng mo smecher ngka el rubak, e tiang a kloklam. Ng ka omdil el lemei. Oi. E a lechub e a rebebil er ngii, el te ngelekir a Rudos. A orreched el nguu a ngklel a Jacinto el nguu. El mo rubak. El mo uaisei a rubak el uase a Jacinto mo silim. Tirka el Delmam a mera el ngilasech a rengrir. E sel taem e ng diak a dekora kaiuerir, dekora. E kirel obekuk er a Nobor a kirel mo meluches tia el, me se er a lenguu a ngklel a Jacinto el mo. Ngka el delak a mlo diak a sebechel el mekerang, le ng a Jacinto a ochellel a Remeliik. Le ngka el Remeliik a obdemelel a Jacinto. Ng kora mlo okiu a omelengmes me ng kora di, aki kora di mlo lmuut. Kora di mlo lmuut. Engdi delak a mo er ngak el uase tiang a klokliu me kom melai. Sel a kuk secher. Le omes a sel a kuk bo lsecher a Jacinto. Ngka a di ke tekoi tiang. 2000 telang. E ngak a kldmokl el melai er a dui. Me ng mo merek a ikrel sel a Jacinto er a chutem. E merekong e ak rullii a blengur er ngak. E ng mo, ta el buil er a uriul. E a kokits a ngkang Bilisebek el ker e me rullii a blengur er ngii. Oi, mo Adelkeroi. Me aki mo katerul Adelkeroi. Tia a uchul me mlo er ngii tia el case er a. Me se er a rellii a blengur er ngii e aki mla teru el rubak. E kora mta er a besul a teru el rubak el. Me aki mla kaututakl. Ak mla ultutakl er ngii el kokits. Le ngka el kokits a ngelekel a Ngiraingas. A Ngiraingas a brother er a Ngirabior, a derrir a Bilakrei. E re bo er a Idung, ng diak a di chimo el chetemir a ngar er a Kiukio. Diak a chetemir a. Ke mekerang e merreder er a beluu a lak a chetemir. A diak a chetemir er a beluu, a terua o la. Diak a chad er tia el beluu. O, diak a chad er tia el beluu. E le ngka el kokits a ngelekel a Ngiraingas, e a ngklel a blirir a Desekel. Se beluu er a ngar er a Kiukl a di ngar er ngii a ngklel a bek el obliil. Blai er a Irechar. Blai er a Irechar. Me ngka el kokits a ngelekel a Ngiraingas, e a ngklel a blirir a Desekel. Me ngka el delal a ngii a kokits el Liodekong, ngka a mle Dirradesekel a ngklel. Aki mekekerei e ng Dirradesekel. E ngka el kokits a lolekoi er ngii a obekuk a Kikuo, a sechelik a Kikuo, ngelekel a Kerai. Ngka el Kikuo a mo er a ouchais er ngak el uasei a kokits a mla er ngii a merekos el rebotel er a mekesokes er a Ikrebai, er a Ikrebai. E a rebek el ngalek er tia el ngar er a Kiukl a di sorir el mo menga er tia el rebotel, tia el kmo ng kmal merekos. Merekos. Me ngkang a di bek el mo er tia el, ikang me blai er a Ikrebai, le ngka a soal tia el rebotel. Me se el kuk bo losiik er ngii a demal, e ng kuk mla mer tia el blai er a Ikrebai, me ng kuk nguu el mo er a blil. A lluut el mei e ng kora oungerachel er ngii el ngelekel. Tia kid a mlo uchul e ngka el kokits a ua blo el ngelekel a Kerai. Tia el rebotel a uchul. E tia el rebotel a uchul. Ng diak el ngka kid el Kerai. E le ngka kid el Lalo. A Lalo a ochedal a Esang. A Esang a demal a Haruo el Esang, ngka el Haruo el Esang. E ngka el Haruo a di mle kekerei, ngelekel a redil er a Siabal. Ngka el ochedal a Esang el Lalo a ngiluu me a oungalek er ngii. Ngka el kokits er a dosa e bo becherei a ngalek me ng ngar er a blai, e ng di mong e kuk bekong. E ng di melekoi el kiei er tiang. Ng mlo brother er a Haruo Esang. Brother, tia el rebotel a uchul. Tia el rebotel a uchul. Me ng ngar sei kid el kmo ng ngelekel a Kerai. Tia kid a uchul. E le se er a ki bo er a kerrekeriil e re bo er a Idung. E a tia kid el history er ngak el blak kuuchais er ngii. Aika a mle cheldecheduch er a kerrekeriil. Tia a rolek el mo er tia el blai, kebliil, rolek el mo er tia el dui. Di ko se er a lebo er a kokits, se er a ki mngar er a kerrekeriil el kuk bo el temel el mo er a Sionetai. A di mle tekingel er ngii el sei a mle sei, ngak a ngilai ngak el mong, el lmuut el mo ngodech. Ng belkul a mle sei, tia kid el mlo er tia el merekos el rebotel er tia el blai. E te bo kas. E merekos, le ngike el uchei er a mekemad. E a ngka kid el Kerai el ulungalek er a, mlo ua blo ulungalek er a kokits me a ngka kid el Esa. Ngka el Kerai el ko mle miak er a lius, ngera ngklel a ruebet el mle a ma sengchel, me ngkang a di mlo mechiuaiu. E di melekoi el mo lmuut er a kodellel. Me ngka el Lalo el mlo oungalek er a kokits me a Haruo Esa a mlo melekoi er a Ngiraingas el uasei, tia kid a sebechek el siou er tirka el teru el lun a mo smecher ngka el rubak. Mluut el nguu a ngelekiu. Sei kid a uchul me ng se dilii a kokits el uasei, tia kid a mong el lmuut el ngodech el mong. Er a blai er a Desekel. Ngkang a diak el chad er a Ulekiukl. E a Desekel a mle blai er ngii. Ng di ngklel a blai, ngklel a blil a Ngiraingas. Ngklel a, di... Ng di ngklel a blai. Se aike kid a kora history er kemam. Se er a ki bo er a kerrekeriil. Se er a ki, tia kid el kerrekeriil. E tia kid a history er ngak me ak mlo meketeklii el olsiseb er ngak er tia el kebliil e mla er tia el kloklek el chad el keroi. E a chad er a llach er a Kokich a oker er ngak el uasei, ke mla er sel case er a Uchelkiukl, se er a 1978. Ng diak, ng dimlak ki bo er sel case, le ng dimlak el case er a dui. Ng mle case er a Songai, e kemam a mo kot el betok a chetemam. Ng dimlak el ngar er ngii a chetemam, e ki bo mola ngliulam er a chetemir a rebebil er a. Oh, I see. E rebechor a idum, kemam a kot el betok a chetemam el chad er a Beliliou er a Ngerkiukl. A chetemel a delak a over a 10 el lot, a chetemel a obdemelek er a Idebong, five el lot, Ngirasmau, five el lot, e mo Delmeng, oi. Me a auntie er a delak el Erur, me ng five el lot, me ng Dori, me a derengel el lot a chetemam. Me sei kid er a lebo er ngii a omeluches er a Songai, e ng dimlak ki bo mo, aika diak a lolemolem el mo er ngii, diak ki bo er ngii. Aki di miluches aike el ngar er a ngklam, ngar er a daitio er a beluu er a Beliliou. Me ng dimlak ki bo msiseb er sei kid el case er a Songai. A Songai. E le tirkang a Mister Dolkoi, ng di sel bo el tekoi er a udoud, te di mo kau a Keang el Arch. Tia di mle kebelruul el mo klou a telungalek er ngii el kebliil. E ngak a uluuchais er a kot el uchul el uasei, ng di chimo el ngaraol a mle survive. Oi, e tir a di. E le tirkang a Obuk er a Jacinto a nguu a kolebas el mesisebii er a sel tia el Uchelkiukl el konta er a telungalek el mo er a konta er a telungalek el mo er a Uchelkiukl. Me a Obuk er a Samil a me soiseb el kmo ng telungalek a telbudel. A Obuk er a Marbou a me soiseb el nguu tia kid el telungalek er kemam el osisebii tia el. E a Kokich me a ochellel a Kikuo, e a Drai Krebai el ngelekel a Kerai, a mle nguu a ngklel a blil a Chemautelngal el mo tngerur a ngklel el mo blirir. Oi. E a Chemautelngal a kmal betok a rengelekel. E tir a diak a rengelekel. Oi. E a Nabo, el mle Nabo Chemautelngal. Ngkang a Nabo ngelekel a Oitei, e a Oitei a kot el kekerei el redil ngelekel a Chemautelngal. A ngke kora mlo, mle accident otobai me ng kora mlo smear. Ng diak kudengei el uasei ng ngar er ngii a chimo el sens er ngii el ngiluu, ng diak. Ng di Kokich me a Kikuo a mle soiseb el nguu a ngklel a blil a Chemautelngal el mo tngerur el mo ta er a telungalek. Me a uchul me ng chad er a kebliil. Oi. E a tia el mo tngerur a diak el, ng sa blineis, sel domes er tia el case, ng sa blineis, ng diak el telungalek er tia el kebliil. Me ngka el Kokich a ua el, ngii me a Kikuo a ua el chibeldir a Nabo, le tia el chetemel a Chemautelngal 72,000 el tsubo. Sei a kot el mle klou el udoud er a sei kid el case. Sei a miltemall. Oi. E a ngelekel a Chemautelngal, el tia el chutem el mlo dmak el mlo sengkio er a kebliil. Diak lodengei, ng dimlak lodengei er a ngelekel a Chemautelngal, e a Kokich me a Kikuo a mo nguu a blil a Chemautelngal el mo blirir, e tirka a Drai Krebai. E merekong e claim a blingelir tia el, a rengelel tia el udoud. Se mle klou el udoud e ng over a 200,000. A lengiluu. E tir a ulemereng e tir kid el telungalek. Me sei kid el ngar er a, se er a ngar er a kerrekeriil e a chad er a llach er a Kokich a uasei, ke mla er sel case er a A Songai, a Uchelkich tia, a mlo se ng Uchelkiukl. Dimlak ki mngar er sel kerrekeriil e kemam a betok a chetemam e tia mle case a Songai, diak el case er a, e ng di a kerrekeriil a mla mo se tia, tia ka blil. Sei kid a problem el ua ka. Ua ia, ng diak a chad er tia el kebliil. Se er a kbong ng diak a chad er tia el kebliil, ng diak a chad er tia el kebliil, ng diak a ngklek er sei kid el case el ngar er ngii er a 1978. Sei a ulterekokl er a ua se ng ta a chad er tia el kebliil me a diak? Sei kid. Oi. Me a sei kid a Kokich a ta er a ngiluu a ngklel a blil a Chemautelngal, el mo tngerur, el mo blirir e ngar er a chelsel tia el case. Sei a ta er a mle ua klisichel a Kokich el ua sei ng chad er a kebliil. Me a sel ta er a ua blo klisichel a Kokich, tia kid. Te kmal meduch el mengeblad. Ngak a sel kuruul er a blengur er ngak, e ng a chad er a beluu, e le tia a chad er a Keroi, chad er a beluu, e delak, e Olmekediu. Tirke el tia el rubak. Tirke el tia el rubak. E le sel kuruul er a blengur er ngak, e ng kora merael a politics er ngii. Tirkang a kua, se a Kokich a ureor er a blengur er ngii, me ng diak a ureor er a blengur er ngak. Me ngka el chad er a beluu a oderchii a chad el mei el omtechei er ngii. E merekong e delak el Adriano, sel taem e ngkang a mechitechut el iuai el diak a sebechel el mekerang. Me ng ulderchii a ochellel er a Idesong el mei. Oi, e delak. Me ngka kid el Herman a mei el ua lomtechei er a Olmekediu. Dimlak a me a rubak el mei er a blengur. Ta el buil er a uriul, sei kid el ta el buil er a uriul, e a Kokich a rullii a blengur er ngii, e sei kid el babilngel el mlo er a kort el ua se a rubak el rokui, rubak el ngii a mle blengur er ngak. A bo kora e delak, e chimo el diak a mondai er ngii, e mei iuai. E ngii a luchesii el ua se e delak a mle blengur er ngak. Ngka a omulak er a kerrekeriil, e aika kid a ikel blulekngir a. Ng ulemulak el ua se ng chad er tia el kebliil, el okiu a mo tengerur el blil a Mautelengal. E merekong e rullii tia el babilngel, ua se te mle rubak el rokui. Me a kort a mlo ua se a kokid a mesisiich el chad er a Keroi el ngkang a, chad er a telungalek er a, ta er a telungalek er a, Uchelkiukl. E sola e tia kid a babilngel el rubak er a Ngerkiukl el rokui a. A kilengei, ng mesisiich. Lulemulak. Ng di se a ki mle kekerei el mo diak a sebeched el mo se tia el blulak el ng. Oi. Me ng, ngak er a bo er a idung a di soak el meketeklii el ua se a, aika el dui a diak el klekool. Me a lsekum kau a ngar er ngii a rolem el mo er tia el dui. Ke bong. Uldelip. Oi. E lak mo politics, kau tia el di mle songai e mo chad er tia el kebliil. E mo chad er a Keroi. Tia ng kora mle mal tekoi. Me ng sei kid a ua teletelel a. Se a deruchellem. Me ua se a. Me a di kritia. Me a kabelment er a Beliliou. Ak merker el ua se a klobak a ngar er ngii a ngerechelir er a kabelment er a Beliliou. E le a kabelment er tia el ngar er ngii el kabelment er a Beliliou. Te ouchad er a Keroi er a kau, te ouchad er a Keroi er a. Ngar er ngii a ouchad er a Keroi er ngak, me ngar er ngii a ouchad er a Keroi er a kokid. Engdi se er a ngak a liluut el mo tutakl e ng. Oi. Ua ia blek a. Ke tuakl el melai a court order. Oi. Me ng a ki mlo er a kerrekeriil. Se er a ki bong, le ng a ka kokid a ultutakl er ngak el ua sei. Ka mla mo mechitechut er a, mla mo mechitechut er a chad er a Keroi, me ng diak el kirel el mo er a ngii el tekoi el ua se ng ngar er a chad er a Keroi. Ng di tirka el chad er a Olbiil er a Beliliou a kuk mle ngodech a uldesuir. Le tirkang a sel uchetemel a llach er a Beliliou e er a Oreor, sel debo er se el section er a legislature, e ng melekoi el ua sei, sel membership er a Olbiil er a Beliliou. Teim el rubak, teim el at large, teim el elected er a hamlet. E le sel denguu el mo er tirke el teim el rubak, e se melekoi el ua sei. Se lsekum ng mo diak el sebechel a rubak el kot, mo, e ngike el ongerung a mong. Ia, lsekum ng diak el sebechel. Ng diak el dul a se ng mad a chad. Oi. Oi. Lsekum ng tirke el sebechel el mo, oi, ongerung. Le tia el Olbiil er a Beliliou, er a idung a, sel ki bo msiseb. Oi. E ng di mo ta, ki di mo legislator. Mo se, kede mo legislator. Mo kede legislator. E mla ngar er ngii a chief el speaker, e ngar er ngii a chief el floor leader, me ng. Kede osisiu. O, kede osisiu. Me ng diak a sebeched el nguu a chad a diak a sebeched el mo. El mo er tia el ngerang, le ng diak el ruul a ngerang. Me a tia kid a uchul me tirka el chad er a Olbiil er a Beliliou, tirka el chief a ulrekedak. O, tirka el ulrekedak. O, le ng sebecham el kaingeseu e orrurt er tia el beluu. Mo, e se, o. Ng kiei er a beluu. E, kiei er a beluu. Le, e de nguu ngka el chad el diak a sebechel. E ng mong e mekerang. E sei kid a deruchellel a omsib e ke mo legislator, e oureor el kirel tia el beluu. Me ng sei kid a kora mlo a teletelel tia el case er kemam e, oidung kemam el soak el mo meketakl er ngak, el se tia kid a ruchellek el mei, me a lsekum kemiu a kora a sal er kemiu, me a lechub e kom kora rengmiu el se ngka ngera me mla omechitechut a kerrekeriil e sola e di ke melemolem ngar tiang, e sei kid a deruchellek el mo er tia el kebliil, me ng diak a sebechel el mo mechitechut a renguk el mo er tia el kebliil. Diak, kmal mesulang e rubak, a kumdasu e ng klou a belkul, aika me klou a belkul tekoi el lak dechedereder a rechad a mo rengrir e kede di delbar de merael. Me ak di olengit me a lsebechel e ng, ak medengelterir, betok el chad er a Beliliou, betok el chad er a Belau a chelebangel er kid er chelecha el taem. Me ak di olengit me aika el babilngem el ki bo mngai a otsusi el kapir er ngii, me a lsekum ng sorir e kudersii. Me a di ngar er a kort. Le, me a lechub e kom mo er a kort, me a lechub e kom mo er a Kramer. Aika el record el ngar er medemam a file er a kerrekeriil el ngar er ngii a Kramer, me a rokui me ng. Tia kid a buk er a Kramer e. O, tia kid a buk er a Kramer, me ng bo lsebechemiu e le ng, a kumdasu sel tekoi er a klebelau er kid, a kot el klou a belkul el lak dechederir el ngar er a llemeltel e metacherbesul. Ka mesa tiang, sebechem el omes e. Na tiang. Ia, ia me ng mo correct a Kasper. O, a Kasper a dois. O, Kasper a dois. A rubak, ngike el chief e. Oi. Aderkeroi. Aderkeroi. Oh, I see. E a blil a Ngatabelau. Ngatabelau. Tia kid el blil. Tia kid el blil. Oi. Me aika ngar er ngii el ngar er a Kramer. Ka mesa 97. O, oi. Ka mesa tia el. District 9 er a beluu er a Beliliou. Ng diak a betik er a Modngerur, e a bo er a Jacinto a mle claim el chad er a Kolbas, e tia kid a Kolbas, tia kid el, tiang a ke. Ng diak a ngar er ngii. Diak a rolel el mo er tia el kebliil. Chelecha el tia, chelechang a lekongui er ngii. Me a di ka temed? Diak, diak a temed. Chelechang e ng uase tirke el rubak. A Aderkeroi, e a Ngatabelau, e a redil a obechad er a Uchelkiu. E sel ongeru el dui, chad er a beluu. Chad er a beluu. Oi, oi. E tuobed er a Lulk. Oi, sei. E sel ongedei el Edelach. Oi. E tuobed er a Ngerkuak. Ngerkuak. Okay, e sel ongeim, ongeuang, a Uchelmekediu, el tuobed er a Roro. Aika a klou el dui er a. Aika kid a klou el dui er a Ngerkiu. Ng diak se, ng diak mechad er a, se blim e bo mechad er a Keroi. O. E tirka kid a kmal mera el babier, el kirem, el sebechel mechad er a Keroi, ng kirem el chad er tir, ng se tirka kid a babier. Okay, me er a Idung e di tu, aika kid a bebil er a tekoi. Yeah, of course. Ngkal, kemam a kot el melemalt el chad. Di kot el melemalt el chad le ngkal demak a mle Edelach, a ngar er ngii sel. Dial. A ngar er ngii sel dial. E ngkang a mo er kemam el ngelekel el uase, ngak e ngelekei, a di mlo ngeltengat me ak mlo meluchel er tia el dui, le mechas er tia el blai, a ngii di kak el mong. Di lsekum ak mo smecher a ta er a klebesei, e ng kmal diak a ngeriu el mo er tia el dui, e ng diak el kloklek. Ng sebechiu el mong a lsekum me te kongei er kemiu el ua ngak. Tir a risai. Oi. Me sei kid el Edelach el dui, el chelecha el sils e ng mlad a Adriano, e dirkak a metutk el mong. A metutk el mong. E ak mo, a demam el Remeliik a dilu kemam el se ng kloklek, aki ngera korte. Uaisei. Le ko betok. O. Me a kuk delak el chedangel a mlo er ngii a dui, dirrek el ngiluu el msa me ng mlo telechul er ngii. Tiang a ta el obechad a meklel dui. Ongeru el dui er a mechas er a Teliu. E ng dirrek el ngka el mechas a mo er a ngelekel el redil el uasei a tia el dui a lsekum ak mo smecher er a ta el klebesei, e ng di ngak e merekong. Uaisei. E le ng diak el, se, ng ngar er ngii a rolel e ng diak mesisiich el chad er tia el blai. Me ng di ngak e merekong. Me sel bo lsecher er ngii el mechas, e a Odak er a Market a dirk chad, me ng ngar er a Tekias er a Belau. E a skool bechil a Isidoro Rudimch. A mo omes er ngii el Odak e oker er ngii el uasei, el chelecha el bla lemad a ngka el mechas e ng techa mo mechas. Me ngka el Odak a mo er ngii el uasei, ng diak ki modengei el uasei ng techa mo mechas. Ng dirk el mla mo dilu er kemam el ua sei ng di ngak e merekong. Te ngiluu a kloklir. A lsekum e kom. E kom ngiluu el mei. O. Me ng mededaes el. Ng diak a kora, ng diak ki bo msuub me a kora. Obekuk er a Jacinto, sel bo lsecher e ng mo er a ta er a ngelekel el ua sei a kmad, ng diak a bo, ng diak a mo ngerir el mo er tia el dui, le ng diak el kloklik. Me sel lemad e a ta er a ngelekel a Jacinto a mle subedak el ua sei, aika kid a tekingel a demam. Dilu er kemam el ua, dilu er ngak el ua sei a kmad e ng diak moldasu a ngeriu er tia el dui, le ng diak el kloklik. Me ng, ak mo beluu er a Belau a ngar sei kid el tekoi. Uaisei. E ng diak a kerrekeriil er a dui. Di ke diak a ibarau er a dui. Sel sekum kede outingaol me a lechub e kede di lmuk e mechititerir a rengeleked me te mo ngar er a rraurreng. E ng mo er ngii aika kid el klaiuriul er a dui me kede ngar er a kerrekeriil. E ng ngar er ngii a mera el ouklalo a dui el sebechir el mo mechitechut er a rediak el ouklalo a dui, le ng di ua er a chad el smodii el mo. Oi. Ng diak, kmal mesulang e Rubak a kumdasu e ng. Ke mesaod er a klebmilem me a delengchekliu a rechad er a Beliliou, ng di a ngerachel a klou el kub. Ng kired el mo medengei aike el deruchelled er aika el klebmilem er a lak e aika el klechibelau er kid me a siukang er kid a mo el metemall el oeak aika kid el rikuts er a ta me a ta me a ta. Nice. Diak loltirakl er a sel llechul a siukang er a beluu er a Belau. Kurrenges er a Olbiil er a Kelulau a tirke el mla merek er ngii, diak de meluches er ngii, ng diak. E, kede mengitechut aika el deruchall. Mengitechut. Le ng, a obecham teru el Aderkeroi. E, ng kmal a kede mo mengitechut a ngerem el mesaod er tia el chimo el beluu. Uaisei, uaisei. A kumdasu e kede kmal, a kmal ungil a renguk el mlo sebechem el nguu a temem e oderderir el rokir, me ngii di el chad el orrenges. E a lsekum ng ngar er ngii a kuk kora osengiu el ngka el rubak a ngodech er a osengiu, e tia el ulaol a sebeched el mei er ngii e kuk oderderir aike el mo mera el tekoi, ng di. Aike el rokui el klaumerang er ngka el rubak er a ua sei ngera uchul me ng Aderkeroi, kid tia el mla rongesii el kmeed er a ua mei me bong. E oderderir a delengcheklir er a idois el me, Kramer el me lmuut er a. Me ak mereng a sulem, ng di lekul ngar er ngii a kora soam el dmung el kirir a rechad er a Beliliou el chelebangel er kid, e a klou el meskau el ngiong el omdu aike el rokui el soam el dmung. Oi, kmal mesaul e Oraidong e. Ak kmal aiamar el mo er a rechad er a Beliliou el rokui. Tokuni el chad er a Ngerkiukl. El, ak Aderkeroi. Ngar er ngii a ta er a Aderkeroi. Sei kid a uchul me kid el chad er a Ngerkiukl a kora teliud a rengud me a kirel a omerelled el beluu. E ngak a kmal olengit er a kid el chad er a Ngerkiukl el tokuni, el ua sei, bo mungil el omes er kemam el melanges aika el dui. El ua sei ng, ngkang mera el kirel ngar tia el dui me a lechub e ng diak. El chai e ng ngar er ngii a reteru el chad el beluu, e ng ngar er ngii a mle teru el Uchelmekediu. Tia el beluu er a Ngerkiukl el beluad a ua el kora chelisiksikd el beluu. Kired el sumechekl tia el beluad el mo ngar er ngii a chimo el telechul a dui me a chimong, me a chimong, me ng mo sebechir tirka kid el meluchel a dui el mo blak a rengrir, e mesisiich a rengrir el lorurt a tekingel a beluu. Le sekum ng uaisei kid el kede mla mo desteru, destedei, ng di kede bai di mengedecheduch er a beluu a di merekong, diak a ngera el meruul er a beluu a di me. Ng ua merek. Diak, me kmal mereng a suliu el rokui el mo suliu el orrenges. Ngka el rubak a klutekmelekl e ng mesaod er a kleblilel me a delengcheklel me a deruchellel er a beluu er a Ngerkiukl. Ng di kemam a rechad er a TMC a oumera el ua se tia el cheldecheduch el losaod er ngii el tekingel, ng di tekingel a rechad er a Belau el rokui er a tekoi er a siukang er a beluu er a Belau. I see. Kired el mo bleketakl e ulterekokl. Le ng a doltirakl er a klou el kempong el ua se ng diak dengesengesii me a diak dedechelir a tekoi er a siukang. E a dirrek el siukang a diak el ngesengesii me a lechub e dechelir a tia el kabelment er a techall, aika me klou a belkul tekoi. Ng kmal mlo ungil a renguk el mo sebechel ngka el rubak el mei me ng ochotii a deruchellel me a uldesuel me a klaumerang er ngii el kirel a deruchellel el mo Aderkeroi er a beluu er a Beliliou. E dirrek el ua lomeklatk er kid a mekekerei el chad er a Belau el ua se ng ngar er ngii a teletael el doiak ngii kede mo er aika el dui. Diak el sebeched el soiseb er a melekel me a diak bebetuu er a ua. Kired el ngar er ngii a cheldecheduch el doltirakl er ngii, e doltirakl er a rechad er a Belau el ua se ng uldelid er a irechar el mei. Kumdasu a tekingel Aderkeroi er chelecha el afternoon a milketekl el mer kid el ua se kede mo er a Keroi el mei, e ngii a Aderkeroi. Ak omtechei er kemam a rechad er tia el blai, e mereng a sulem e rubak er a teletelel a cheldechedecham el kmal mle bleketakl. E olengit er kid el rokui me bo de bleketakl er a ikel ko doumera er ngii el tekoi. E kede nguu el mo er isei e ngak a lmuut el omtechei er kemam a rechad er a Ngebuked. Le rubak er a Ngebuked e kmal mereng a sulem er a Beliliou er a tekoi el bla mrellii. A kumdasu a ikel deleuill er aika kid el tekoi a mekltkid el ua se a siukang er kid a kot el klou a belkul er tia el rokir. Nice. E a kabelment a di mo olengeseu er ngii me. Kom kmal mesaul el rokui, e sei a tokubets el program er a tia el TMC, el ulebengkel Aderkeroi el Postol Remeliik er a beluu er a Beliliou. Me aikang, me a kuk lebo er ngii a techelled, e de lmuut el mekesoes. Kmal mesulang.